ᏣᎳᎩ ᎬᏗ ᏂᏗᏫ. Let's say it in Cherokee. How are you? ᎣᏏᏉᏧ? No. ᎭᏗ. So if someone were to ask you, "ᎣᏏᏉᏧ?" and you said, "No, I'm cold." ᎭᏗ. ᏥᎾᏬᎦ. ᏂᏗᏫ. ᏥᎾᏬᎦ. ᎣᏏᏉᏧ? ᎭᏗ. I'm sleepy. ᏥᎸᏍᎦ. ᏥᎸᏍᎦ. ᏂᏗᏫ. ᏥᎸᏍᎦ. ᎣᏏᏉᏧ? ᎭᏗ. I'm afraid or I'm scared. ᏥᏍᎦᎢ. ᏥᏍᎦᎢ. ᏂᏗᏫ. ᏥᏍᎦᎢ. ᎣᏏᏉᏧ? ᎭᏗ. I stink. ᏥᏒᎦ. ᏥᏒᎦ. ᏂᏗᏫ. ᏥᏒᎦ. ᎣᏏᏉᏧ? ᎭᏗ. ᏥᏒᎦ.